Welcome to Seek and Find Podcast. Ekj sie Carolina. Ekj sie Jolanda. Un wie sent twee Frind, waut daut jleichen Koffe to drinkjen un Gott sien Wuat to studieren. So, hol dien Koffe, sat die dol, lat ons studieren. Opp Plautdietsch. Hallo un welcome trigj. Wie sent hia, wie sent hia noch. Jo, wie sent hia noch. Wie läwen noch. Hey, dit kjrieech ekj nich trigj. Jo. Waut wie, okay, so wie sent krakjt in the middle of, ooda jo, wua de Eclipse gaunz daut diestaschte wia. Un so wua daut gaunz diesta wia. Jo, so jo. Wie wieren, like, eene Stund trigj, kjikj wia daut so. Wie sent noch hia, wie haben noch Fia. Jo. Feelen ons noch fein. Jo. Ekj denkj. Yes. So. Oh. Daut wia soo besonda, daut to sennen. Ekj weet nich, wuarom wie musten von nu aun recording, oba I guess daut schauft ut wan. Un mien Maun kaun no de Kjinja oppaussen un anyways. Jo. So. Daut es waut wie Moondag, daut es waut wie ons beläft haben. De Welt, jo, steit noch. Jo. Wie sent hia noch aula. I guess, wuarom wie daut sajen, es because soo väl Menschen jleewen daut daut Welt enj jeit. Jo. Like, äwa dän Un, Tiet. Von aundre Sied es daut uk spussig. No. Oba wan daut es to seenen, woo väl Menschen nich bekaunt sent met de Bibel un woo de Bibel von räden deit. Daut es een Tieekjen, for sure. Jo. Oba nich daut daut nu mol wua daut Welt enj sent. No. Un anyways. Nich daut wie nu sajen, wie woaren nu krakjt, no, but, no. But still, Gott haft ons Tieekjens jejäft. Tieekjens jejäft. Jo, un so. Hee haft dee en de Bibel utjelajcht. Un jo, wie brucken nich Angst haben. No, weetst, un daut wia daut Dinkj, like, daut wia to Menschen Angst aunbrinjen. Jo. Un, Un daut schauft uk fa väle. Oh jo, doa sent soo väl Menschen, waut en Angst läwen. Un daut es mie schwoa, like, to weeten daut doa sent Menschen, waut doa nich nä weeten, wäajens de Bibel es soo kloa, daut Gott jeft ons Fräd, nich? Mhm. Un so. Exactly. Un wan wie met am läwen un met am wonen un met am Jemeenschoft haben, hee es de Fräd, so jo, wie kjennen Fräd haben, wie brucken Actually, like, Weltenj or, like, Jesus trigjkomen, daut saul kjeene Angst jäwen. Daut saul ons daut Fräd jäwen. Fräd jäwen, jo. Like, soo väl, jo, soo väl bäta, like. Jo. Jistren noch. Jo. Un so, oba ons Fleesch es waut doa woat eenmol de Angst aunfeelen, so. Daut moakt. Jo. Moakt de Welt sennen, in a way, I guess. Jo, but daut es nich von waut wie wellen räden. So, jo. Wie sent noch emol en onse Series bennen von onse interessaunte Themas. Un en onse latste Episode räd wie von de Äwaschwamunk von Noah. Un ons, wie musten daut enj met Froagen aus doa, wan jie daut jehieet han, so, wan jie daut nich haben, nu paused hia. Jo, nich goot, wieda, okay. Nich wieda horchen no dit. Jo, because dan woat sikj daut woat aula toop soo, woat sikj hia, but anyways, so wie musten daut enj met Froagen aus doa wieda wudden, jo, es daut daut Enj wia von de Nefiliten. Wiels daut wia de Uasoak fa de Äwaschwamunk. Jo. Wan Gott well von fresch aunfangen. Un, jo, wan jie nich weeten waut Nefiliten sent, goot trigj, horcht daut aundre Episode, wan doa goot wie wieda un waut dee sent. Un, jo, so, Gott well, hee muak de gaunze Ieed unja Wota sennen fa mea Doag. Un, jo, wie nu noch mea Nefiliten. Like, nu wia daut daut Enj, or, like, Menschen wieren doa kjeene läwen jebläwen. No. Bloos dee waut en, Daut es waut Arche wieren. Jo, waut Noah haud en Arche wieren. Un so de Froag es, woo wie dan nu wellen met wieda aunfangen, wiels jo wieda gonen nu, so wie doonen noch wieda Nefiliten. Well, wie haben mol no Vieede Mose gonen. Yes. Varsch, Kapitel 13, Varsch 33. Un jie kjennen hia veleicht seenen, ekj hab hia dree Bibeln. Jo, daut sent dree veschiedne, hab ekj uk, Äwasatungen. Un ekj well oba Plautdietsch läsen. Un so, daut es wua de Menschen, de Israeliten, no daut vespräakjene Launt wullen. Un woo see sullen gonen kjikjen, waut doa aules bennen wia. Un berechten, waut see aules jeseenen hauden. Kloa. Un to seenen, woo see wullen daut Launt äwanämen un de Menschen äwanämen un äwafaulen un daut Launt aunnämen. Un daut meent soo väl, daut wie aul nu wiet, oba daut wie nu waut de Äwaschwamunk passieet wia. Daut es aul nu. Jo, wan daut en Moses siene Tiet. Jo, un soo, ieescht wia Adam, un dan wia een poa Fischen, dan wia Noah, un dan een Stoot lota wia Moses, nich? Un dan de Israeliten un aules, dee Jeschichten sent wie bekaunt met, mieeschte von ons, anyways, un, anyways. Soo, Varsch 33 sajcht: Wie sagen doa de Riesen, Anak siene Säns, dee von de Riesen staumen. Wie kjeemen ons an jäajenäwa aus Grasshoppers. Un soo kjlien mott wie uk mol väajekomen sennen to an. Soo, ekj bruck hia een poa von miene Wieed, 'cause ekj kaun nich krakjt läsen waut, ekj sie nich de baste en Plautdietsch läsen, but. Right. Soo, see sagen doa Riesen. Jo. Un wie dochten, oba de Nefiliten, dee wieren venicht. Gott haud een Enj jemoakt met an, nich? Exactly. Ekj well hia de aundre Plautdietsche Bibel läsen. Un nu finj ekj dee hia nich. But anyways, Oba jo, soo, de Froag wia, sent doa noch Nefiliten jewast opp de Ieed to dise Tiet, no de Äwaschwamunk. Un wie jleewen, doa sent. Jo, wie, daut rät hia von, un doa sent noch mea Städen, wua daut no de Äwaschwamunk uk mea von, emma wada von Nefiliten. Un, well, just like, äare Plautdietsche Bibel rät von Riesen. Un Riese es bloos noch een Wuat fa Nefiliten. Daut, jo, daut es daut selwje. Ooda daut meent daut selwje. Daut kjemt von daut selwje Hebräische Wuat. Jo. Soo. Un, jo, soo Hebräisch haft je een Wuat, kaun veschiedne Meinungen haben. Kjrichst du nu waut von Poat, jo, wie läsen dan, ooda waut de Jeschicht kjrichst von haundlen, denkj ekj. But, soo jo, wie jleewen, doa sent Nefiliten jewast. Un wiels daut sent Riesen, nich? Un soo, even like lota, fa, bie David un Goliath, Goliath, jleew ekj, sajcht see opp Dietsch. David un Goliath. Un Goliath wia je een Ries, nich? Un hee wia een von de, jo, hee wia uk groot, een Ries, eefach. Oba hee es een von de kjlandre jewast. Yes. Like, hee wia een Mini-Ries, jo, hoffentlich. Een zwoare Ries. Yes. Wan daut ernst sennen mucht. But anyways. Soo, woo sent de Nefiliten dan trigj opp de Ieed jekomen, wan Gott an haft aule tonicht jemoakt? Exactly. Like, that's where we, like, we finjen aul väle Dinja, like, wua de Bibel doavon räden deed, un, I don't know, wie haben daut aulemol jemist, ekj jleew, wan wie haben daut noch nich soo vestonen kunt. Oba daut es een Dinkj, wua wie noch nich, wua wie nich nämen wellen. Because, well, een bät jo un een bät nich. Because daut sajcht nich, de Bibel sajcht nich directly, like, daut haft nich eefach kloa beschräwen daut, okay, hia kjeemen de Enjel trigj, or, like, hia kjeemen de Nefiliten trigj, or dee kjeemen von doa, doa. Or dit es waut passieet. Jo, aha. Un uk nich mol, like, en de Apocrypha Bieekja uk nich. Like, wua wie aul waut von utjeläst haben uk. Dus de Book of Enoch haft väl Bieekja von de Äwaschwamunk un aul daut. Un wie woaren en de Bibel rät von the Book of Enoch, soo daut es nich een Poat von de Bibel, like, de Canon, waut wie daut dan opp Enjlisch wudden nanen, oba, jo, daut es een goodet Tool. Opp Enjlisch wudd wie daut sajen een history book. Soo, jo, wan wie wellen studieren von waut 100, 200 Joa trigj passieet es en ons Launt, dan go wie un studieren history, nich? Un soo, daut es mol, daut es een Buak waut doa aus to jane Tiet passieet. Jo, en de Bibel rät von daut Buak, soo, jo, daut es aul een Buak waut ekj noch doa opp hoolen kaun, un daut jeit met waut de Bibel sajcht, soo, daut jeit, jo, nich jäajen de Bibel. Jo. Soo, aus een Dinkj wua wie kjennen werkjlich aus, daut es een extra Buak toom wieda deepa aungonen un waut fa Dinja. Un waut ons kaun halpen en väle Dinja bäta vestonen, ja, kloara vestonen. Ja, so. Wan daut nich en de Bibel räden deit, dan kaun daut ons halpen, de Bibel bäta vestonen. Ja. Wan daut en de Bibel rät, dan woa wie daut nich. Ja. Dan läs wie daut nich, nich? Exactly, so. Un, En dan gaunz ieeschte Episode, aus wie von de Series aunfungen, doa wie doa von doa noch räden, explainen, so. Un, but, ja, woo de Nefiliten veleicht sent nu häajekomen, weet wie nich krakjt, Wese Menschen jleewen daut doa wia een tweeda Poat von jefolne Enjel, waut doa rauf kjeem. Un de Bibel rät doa oba nich nohan. No. Wie kjennen uk noch nich en de Bibel finjen, daut doa een tweeda Set von Enjel sent raufjekomen un haben sikj vemieet met de Frumenschen, oba de Mana, de Menschen, ja. Frumenschen. Oba doa es noch een Dinkj waut Ja, doa es noch eene, opp Enjelsch nant sikj daut een theory. So, ja, een theory es een, daut es nich soont waut du die, woo explain ekj daut? Woo sajchst waut een theory opp Plautdietsch es? Ooda woo wurscht explainen waut een theory es? Because een theory es soont waut du die, met de Dinja waut du die studieren deist, waut du die veleicht kaust toopstalen, daut dit mach veleicht sennen passieet. Daut es een Äwalajunk. Een Äwalajunk. Okay. So, daut es waut de Plautdietsche Wuat woat dan fa theory. Un daut es waut väle Menschen waut dit studieet haben, waut doa, like, daut es eefach de Oabeit, waut, ja, doa bloos studieren dan. Waut doa jleewen, waut doa veleicht fa Kunst un soo passieren. Nich daut wie sajen daut es, ja, daut krakjt jeworden. Oba daut moakt Senn. Wan de Bibel sajcht daut nich gaunz kloa en de Wieed. Ja, krakjt. Oba daut woat Senn moaken, ja, because hia es woo een Dinkj aunkjemt, woo, je dan haben veleicht uk Fernsehen, wan daut kjikjt, ekj uk, like, woohäa hab wie aul dee Nomes doa bie en de Bibel? Woohäa motten dee aula bie sennen, wan wie dee nich mol kjennen, nich mol een Vieedel von daut kjennen utspräakjen? Oba dit es woo daut aula krakjt aunkjemt, woo daut wichtich es, wäajen waut dee doa bie sennen. Ooda, like, daut mie haft daut aul soo jeholpen, daut bäta to vestonen en daut latste Joa, wäajen waut Gott aul dise Nomes, aul dise Riejen, like, doa sent eefach Kapitels lang, ooda waut de Bibel haft, meist bloos soont. Ja. Enj. Un daut es Daut es meist aunschluten, wan eena daut saul läsen, ooda wäm aunhieren, daut hee daut läsen deit, wäajen, wan wie soone Dinja aus dit nich weeten, aus mie daut dan soo, like, ekj tune out. Like, ja, mien Vestaunt denkjt aun sest waut, ooda ekj bejriep daut bloos nich mol, waut doa jeläst woat. Ja. So, waut wist du nu läsen? Ieeschte Genesis. Okay. Ja. Wäajen en Genesis 9, ooda en ieeschte Mose 9, Varsch 18. Right, ja, daut well wie äwahaupt ieescht läsen. So, ieeschte Mose. Sajcht daut nu, daut Noah siene Säns, dee ut daut Schepp kjeemen, wieren Sem, Ham un Jafet. Ham wia de Voda to Kanaan. Von dise dree Säns von Noah kjeemen aule Menschen opp de Ieed. So, wie weeten daut von dise dree Säns kjeemen aule Menschen waut opp de Ieed sent. Ja. No de Äwaschwamunk, nich? Ja. Un so, un wie weeten daut uk ver daut de Äwaschwamunk passieren deed, Gott säd to Noah, du best de eensja Ja. Jerajchta Mensch opp de Ieed. Un wie weeten daut uk, daut de Säns hauden aule Frues. Ja. Wäajen en Kapitel 8 rät daut von daut de Säns äare Frues doa uk bie wieren. En 15 sajcht daut, daut Gott räd to Noah un säd, komm ut de Arche rut, diene Fru, diene Säns un diene Säns äare Frues. So, wie weeten daut for sure, daut see sent acht Menschen doa bie. Ja. So, Noah un siene Fru, siene dree Säns un äare Frues. Ja. Äare, ja, daut es de, ja, siene Säns äare Frues. Un so, daut sent de dree Säns waut Noah haud. Un, ja, so, daut, wie haben nich eene Beschriewunk von woo de Frues jewast sent, ooda siene Säns jewast sent. Gott säd, Noah wia jerajcht. Ja. Un so, dee, woo Menschen sikj proowen dietlich to moaken, ooda waut de theory dan waut de theory dan es, de äare, waut saj ekj dan opp Plautdietsch? Entwicklung? No, Evaluierung. Evaluierung, jo. Ekj jleew, jo, jo. Daut wea. Anyways, so, daut wea veleicht een von de Frues, waut du hast een bät, wudd dan veleicht opp Plautdietsch sennen. Jo, like, daut Gene. Daut, jo, bie Enjlisch wudd wie sajen Gene. Oba, like, daut dee aul nich 100 Prozent frie jewast sent von Nephilite Bloot en äa. Jo. Like, daut kaun veleicht aul von väle generations trigj aul jewast sennen. Jo. Oba daut woat een Wajch sennen, woo eena daut veleicht woat seenen, jo. Un daut kaun uk even noch, like, wan daut kjemt, daut wie haben daut dan hia bie de Nuie sennen, daut kaun von twee von Noah siene Säns komen. Jo. Un wuarom wie sajen twee von Noah siene Säns? Aus wan, Noah haud dree Säns. Un von een von dee Säns staumt Jesus häa. Yes. Un wie weeten daut Jesus wea onschullich, hee wea. Un uk aul dee Menschen waut doa trigj gonen von Jesus, trigj bat dän Sän, jo, von Noah. Shem, or von Shem, jo. Daut sent aules Menschen waut Gott jebrukt haft. Jo. Like, waut Gott emma wada säd, daut es mien utjewäldet, jo, Volkj. Volkj. Jo. Un de aundre beid wieren meist dan goot. Jo. Oba de aundre beid wieren nich, dee bleewen nich jehuarsom. Jo. Un en Lukas Kapitel 3, wie woaren daut nich läsen, weens. No, ekj jleew nich oba daut Ernst jo well hieren, mie dise Nummers hia Daut emma dee läsen. Best lang. Well, ieeschtens daut dee lang un daut ekj kaun best et nich mea utspräakjen. Anyways, von 23 bat 38. Kapitel, jo, bat een Kapitel. Un so, wan jie daut läsen, dan daut jeit backwards. Oba Jesus es äwarasch. Jo. Daut fangt von Jesus aun. Jesus aun un dan jeit daut trigj no siene Väavodasch. Jo, gaunz, actually, trigj gaunz bat Adam, actually, trigj gaunz bat Gott. Jo. Un ekj well bloos een Biespel nämen, daut Lot mie daut hia finjen. 36. Kjikj. Jo. So, een Sän von Kenan un een Sän von, ekj well dän Nomen leewa nich sajen. Een Sän von Sem. Sem wea Noah sien Sän. Sän. Un so, jo. Un dan Noah wea Lamech, Lamech. Ekj weet nich, waut dee opp Dietsch saul sennen. Jo. Anyways, un dan es Methuselah un Henoch un Jared un Mahalalel. Anyways, so von dee Sän, von Sem, kjemt Jesus siene gaunze Rieej, jo, häa. Sien, opp Enjlisch nant sikj lineage, like, daut De gaunze Boom, ooda? Ekj un miene Mame un miene Grootmame un miene Urgrootmame, like, daut, jo, daut es mien lineage, like, jo, daut es wua wie de Link un daut woat Jesus sien sennen. So, wie weeten daut, daut es nich von Shem un wie, Jo, un es von I mean, jo, Sem, daut es von Sem. Un daut, Es oba nich von Ham un Jafet. Jo, correct. So, Hia hab ekj ieescht mol, wua wie nu well näakjst han gonen, but anyways, jo, daut wiest emma bloos soo väl. Emma, like, okay, so, emma wada wiest daut, wua Jesus von häa kjeem, like, aules waut hee wea, daut wea perfect, like, daut wea, doa wea daut nich vedreit, vestonen. I mean, jo, like, doa wieren uk Menschen, wua hee von kjeem, ooda de Lien, wua hee von kjeem, un aules, but, like, dee wea nich, what's cursed opp Plautdietsch? Wan, cursed es krakjt Fluch. Jo, dee wea nich, jo. Jo, dee Lien haud nich dän Fluch, waut Ham un Jafet, especially Ham, actually, jo, es waut. Jo. Un so, un wan wie dan nu aun de aundre Säns äare Lien aungonen nu, von De äa nu komen un aules. Yes. So ekj docht, daut es interessant, woher, okay, nee, hia sent uk Nomes noch wada wichtich. Oba daut es interessant, woher, aulsoo daut Ham kjrieech, waut doa cursed, waut waut Noah cursing deed, wäm waut deed daut? Woa wie mol läsen. So, en vieede Mose Kapitel 18. Un daut es wuarom wie sajen daut de Nefiliten kunnen von een von dise beid Säns no sien Tree häajekomen. Wäajens Gott sprakjt een Fluch äwa an, nich? Un daut es wäajen wie weeten daut Sem es, hee es een jerajchta Maun jewast un hee es rein jewast von aules. Un wäajens Jesus kjeem von doa. Un wie kjennen daut wada seenen, woo, wan jie noch nich han en däm Video jeseenen, waut wie een bät ver Wienachten deeden, ooda jrod to Wienachten, wie räden doa met von, woo Soton wull aul dit Sotich vestieren. Jo. So, hia haud hee meist jewonnen. Wäajens twee von de Säns wieren nu aul nich to brucken, wua Jesus kunn von häakomen. Un de dredda wia oba noch. Jo. Anyways, so, vieede Mose, Dredde, Varsch. dredde Mose. Dredde Mose? Leviticus es dredde Mose. Dankscheen. Jo. Ekj hab daut hia. Yes. Dredde Mose 18, Varsch 7 un 8. Daut sajcht: Du doascht nich bie diene Mutta schlopen, un du doascht dienen Voda to Schaund moaken, wiels daut es diene Mutta. Du saust met dienen Voda siene Fru nich Jeschlajchtsvekjia han, doamet deist du dienen Voda schenden. Schaunden. Jo. Schaunden. Anyways. Woher läs wie von soont nu? Wow, daut wia een gaunz... That took a turn, woo wie opp Enjlisch sent. Yes. Daut haud sikj gaunz omjedreit opp Bilt. Wuarom wie von daut läsen doonen, es wäajens, daut es wuarom Nomes wichtich wieren. Jo. Un hast du daut doa, wua Gott sajcht daut hee saul, daut Kanaan, like, Jo, daut es, wan wie dan trigjgonen no ieeschte Mose, Kapitel 9. Du meenst, wua Gott sajcht, Kanaan es cursed? Jo, daut es en Varsch 25. Okay, but ekj jleew, wie sellen veleicht en ieescht kjlien mol bät, daut verut läsen, ekj jleew, jo, wie sent een bät ahead of ourselves. Jo. But jo, best du daut opp Plautdietsch läsen? Jo, ekj kaun. Wua von Varsch aun? Wie proowen onse Episodes een bät korta to moaken, mau nich emma beides opp Dietsch spräakjen. Jo. To läsen, but, like, jo, daut deit. Okay, so, Noah siene Säns, dee ut daut Schepp kjeemen, wieren Sem, Ham un Jafet. Ham wia de Voda to Kanaan. So, daut es en Varsch 18. Un dan von doa wieda. Von dise dree Säns von Noah komen aule Menschen opp de Ieed. Noah wia de ieeschta, waut de Ieed beoabeiden deed. Hee plaunt eenen Wiengoaden un drunk Wien. Hee bedrunk sikj un lach noaktich en sien Zelt. Un Ham, Kanaan sien Voda, sach daut sien Voda noaktich wia un jinkj rut un säd siene Breeda daut. Dan neemen Sem un Jafet eene Dakj un hilden dee jieda opp äare Schulla un jinjen äwarauscht, soo daut see äaren Voda bedakjten. See sagen am nich noaktich. Aus Noah dan nuchta wort von däm Wien un hieed, waut sien jinjsta Sän am aunjedonen haud, säd hee: Lot een Schoden opp Kanaan komen. Hee woat de läachsta Deena fa siene Breeda sennen. Un hee säd uk: Mucht de Har, mien Gott, Sem säajnen un lot Kanaan een Deena fa am sennen. Mucht Gott Jafet siene Nokomen loten toonämen un Sem siene Zelten wonen, un en Sem siene Zelten wonen, un lot Kanaan äa Deena sennen. No de Äwaschwemmunk läwd Noah noch 350 Joa un hee storf, aus hee 950 Joa oolt wia. Wow. Jo. So, dit es hia een bät dolla besonda aus waut aundre daut jleewen. Jo. Like, okay, so de Bilt hia es, or like de Jeschicht hia es, daut Noah bedrunk sikj un daut läst von hee lach noaktich en siene Tent un Ham sach am. Mhm. Un daut meent een bät mea aus bloos daut. Jo. Un daut es wada wichtich, dan kaun, jo, wichtich es daut wie dan en veschiedne Sproaken daut läsen. Un veschiedne translations un trigjkjikjen waut wie daut meenen. Un wäajen väle von de enjlische Bibel, dee räden von, daut sajcht nich bloos daut he lay there naked, like, daut rät von nakedness. Jo. His nakedness. Un wan daut rät von his nakedness, dan wan wie wada trigj gonen. Well, wudd daut opp Plautdietsch nich sennen Noaktichkjeit? Jo. Bät soo? Noaktheit. Noaktheit. Ekj jleew, okay, de aundre plautdietsche Bibel, waut wie en ons Phone haben, dee rät von Noaktheit. So, daut rät nich bloos von noaktich sennen. Jo. Daut rät von siene Noaktheit. Mhm. Un waut meent daut? Jo. So, wie haben daut bät trigj studieet, waut de Noaktheit meent. And, or the nakedness. Un daut meent nich, daut wie wudden nu daut Bilt haben, daut Noah lach nu noaktich. Mhm. Daut meent, wan daut rät von siene Noaktheit, daut meent Noah, daut es Noah siene Fru. Fru. So, wan daut rät von siene Noaktheit, daut meent von Noah siene Fru, wiels because see sent eent. See sent eent. So, wan wie dan trigj gonen no Kapitel, no dredde Mose 18, Kapitel 8, Kapitel 18, excuse me. Varsch 7 un 8. 7 un 8. Doa, daut es wäajen waut wie daut ieescht läsen deeden. Jo. Daut, un nich bloos, like, daut wie nich daut haben Noah doa sach, like. Jo. Noah wia bedrunken. Yes. So, hee lach wia doa, hee wia veleicht noaktich, jo. Oba, so, de Plautdietsche sajcht soo: "Du doascht nich bie diene Mutta schlopen un du doascht dienen Voda to Schaund moaken, wiels daut es diene Mutta." So, daut rät doa nich von Noah. No. Daut rät doa von Noah siene Fru. Un so, jo, so nich hia en dredde Mose, daut hia en ieeschte Mose. En ieeschte Mose rät daut, rät von, von siene Fru. Daut rät von siene Fru. Daut meent doa siene Fru. Jo. Daut meent nich Noah selfst. Daut meent siene Fru. Un wäa sajcht daut? Ham. Ham deed. Un daut rät doa en de Idee von Kanaan, sien Voda. Aha. Un so, waut Noah dan ieescht oppwuak von sien Drinkjen un aul daut, un hee, waut hee wia kloa, jo, wia. Un hee enwort, waut doa passieet wia. Hee deed nich dän Fluch äwa sienen eenen Sän spräakjen. Jo. Wäajen hee wist, daut daut wudd eene jratre Strof sennen fa am, wan am sien Sän, like, daut am sien Grootsän, wan hee wudd Kanaan fluchen. Jo. Nich Ham selfst. Un daut wort äwa däm, because Sem un Jafet sent daut nich. Wäajen daut, jo, läst krakjt specifically von woo see ne Dakj äwa äa Schulla. Jo, un see backten doa nenn. Jo. Like, daut es interessaunt, du bloos mol äwa to jleewen, jo, daut haft aula sikj toojenomen, dee twee, but anyways. Un wan wie en soo väl wieda wie en Kanaan nenn studieren, soo väl wieda komen wie nenn von waut Kanaan meent, un daut en Kanaan wia mea. So, wan wie nu wada trigj gonen, jo, no, waut es daut, vieede Mose? Nä, woo wia daut? Joshua, nich? Numbers. Jo, vieede Mose 13. Jo, jo. Woo see sajen, daut see wieren soo Grasshoppers. Von wua kjemt Kanaan häa? Wua, jo. Un daut es aul wieda, like, so, daut es aul en de vieede Mose. So, daut es aul en Moses siene Tiet. Jo. Un oba daut Launt es hia de Wenjs. Daut Launt es hia, Kanaan, wort een Launt, jo, daut. Un so, un en Kanaan es wua, woo wie emma, like, noch emma wada, wan wie, like, wieda enne Bibel nenn gonen un wie läsen, woo von de Riesen ooda Nefeliten, daut jeit emma wada trigj no daut Launt. Dee sent en daut Launt von Kanaan. Well, soo aus wie aul läsen deeden en vieede Mose Kapitel 13, Varsch 33, soo aus Josua un de Spies, de aundre Menschen, waut doa met am metjinjen, see säden, daut see sagen Riesen un Anak siene Säns. Un dee von de Riesen staum, soo wie weeten daut, daut doa sent Riesen jewast. Jo. Un eent sach soo aus Grasshoppers. Nich eefach soo aus daut Tia Grasshopper, oba soo kjlien aus, like, een Grasshopper. Een kjeem soo kjlien väa aus daut wan see Grasshoppers wieren. Grasshoppers wieren. Wan daut wie wudden irjentwoo een Grasshopper seenen, nich? Jo, like, soo kjlien aus de Grasshopper sikj no ons lat, like, jo. Daut, ooda sikj, soo kjlien aus de Grasshopper sikj vefeelen no ons. Jo. Daut, waut see sikj feelden no dise Menschen, ooda, like, de, nich Menschen, Nefeliten. Riesen. Riesen. Un jo. Soo, like, de Bibel sajcht et, like, jo. Een sien Vestaunt kaun daut soo schlajcht aunnämen, un like, daut du begriepen uk, like, ekj kaun mie nich mol, jo, väastalen, woo see, like, woo toom Grulen daut mott jewast sennen, un soo, or, like, I don't know. Wieren daut, woo väl wieren daut? 12? Ooda 10? De Spies. Spies. Ekj docht mie daut jie soone Spies Plotters sent, Spionen. Oh, en de Wüste. Jo. Woo väl wieren daut? Jo. Wie sent nich soo bekaunt daut wie mau aules utwendich weeten. No. Anyways. Ekj well sajen daut wieren 10. I'm not sure. Anyways, 10 ooda 12. Caleb. Anyways, doa wieren twee Stekj. Wieren daut Josua un Caleb, nich? Waut säden, see kunnen daut. Wäajen Gott wia met an un aul de aundre säden, nä, wie kjennen nich. Jo. Un soo, Menschen wieren, dee hauden soone Forcht, see wullen nich. Jo, wieda en Kapitel 14 rät daut wieda von daut. Un see wullen, anyways, nich mau utfinjen, aus see kunnen daut äwanämen, wäajen see hauden Angst fa dise groote Menschen, waut doa wonen. Un wan wie Gott nich met ons han, jo, mie wudd uk soone Angst, jo. Well, waut sajcht diene, ekj sie nu nich, waut diene Bibel sajcht, like, de Plautdietsche en Kapitel 14, Varsch 9. Doot bloos nich vom Harn auffaulen, un ferjcht junt nich fa daut Volkj en dit Launt, wiels jie wellen dee soo aus Broot oppfräten. Äa Schutz es von an veschwungen, ons oba steit de Har bie. Ferjcht junt nich fa an. So, like, hia rät daut noch emol von de Nefeliten, wäajen. Jo. So, dee han kjeen Schutz von Gott. No. So, waut emma de Menschen met Gott jäajenkomen, daut, doa woat Gott an nich von, de Riesen nich von beschutzt. Jo, un hee woat met an stonen. Jo. Un an schützen. Krakjt. Un jo, un see hauden oba Angst un ferchten de Menschen, ooda de Riesen, jo. Jo. Un soo, daut es wuarom see musten fa 40 Joa ieescht mol en de Wüste sennen, jo, wäajen, anyways. Jo, un wie komen noch wieda en de Bibel aun, wua daut noch emol wada fresch von dee räden woat. Un een Dinkj, waut ons noch sea interessaunt wia, wie wudden aul leicht sennen, like, wie wudden daut opp Dietsch wieda sajen, missjeboren, or, like, daut es soo. Jo. Like, wua Menschen nich gaunz rajcht, like, un daut, wie meenen daut nich, daut es nu, daut es von de ieeschte Dach. Jo. Okay. Wie, de Bibel rät doa nich von. Or, waut mott ekj, help me. Daut ekj explain. But to jane Tiet han de Menschen, like, ekj haud daut aul mol eemol jehieet, daut de, wan de Menschen sent wua aunjekomen, dee han, waut dee Dinja doonen, toom, jo, like, daut, dee han äare Henj oppjehowen. Jo. Toom wiesen, daut see nich Riesen wieren, daut see bloos fief Finjasch hauden. Yes. Wäajen de Nefeliten hauden, sea väle von dee hauden sas Finjasch, jo, aun eene Haunt. So, sea väl, wan see sikj irjentwua, wan see Menschen irjentwua wudden bejäajnen, see wudden de Haunt opphäwen, bloos toom daut see kunnen sajen daut, hey, ekj sie een Mensch. Like, ekj sie nich een von, jo, dee. Ekj sie een Mensch. Ekj hab nich daut Bloot von Nefeliten, jo, aun mie. Like, ekj sie normal. Jo, un ons wia daut sea interessaunt, woo even de Bibel von daut rät, un wie hauden daut oba noch nich aul jemoakt, daut, no, wia nich. Un so en 2. Samuel, so nich oba noch wieda en de Bibel, jo, nenn. En 2. Samuel 21, Varsch 20, jleew ekj, es waut ekj mie, jo, oppjeschräwen hab. 20 un dan, well, gaunz von Varsch 15 bat 22, jleew ekj, rät, jo, daut von. Oba Well, hia, okay, weens so daut, wia een Kjrich met de Filista. En hia wia, en 2., en Samuel rät daut uk von Goliath, like, Von David un Goliath, jo. Un ekj well daut nich aula läsen, bloos toom daut nich too lang moaken, oba Varsch 20 sajcht: Un noch wada wia doa een Kaumf bie Gat. Nich Gott, Gat, met een A. Jo. Doa wia een butajeweenlich groota Maun, een Ries, dee sas Finjasch aun jieda Haunt un sas Tooen aun jieda Foot haud. Aus hee Israel trotzen deed, okay, so, dan jinkj Jonatan, Schamma sien Sän, am dootschlonen. Un Schamma wia David sien Brooda. Un dise fia wieren Nokomen von de Riesen en Gat. So, daut rät hia von Goliath, oba uk Goliath sien Brooda. Jo. Jo, so, de Bibel rät doavon. So, daut wia ons so interessaunt, daut woo de Menschen, like, met aunkjeemen wiesen, met äare Finjasch. Un daut wia toom bloos wiesen. Un daut de Bibel rät von, daut dee haud sas Finjasch un sas Tooen jehaut. So, dee haud 24, mau aules toop jehaut. So, jo. Jo, dit es aul no däm Kjrich von, woo David Goliath haft besieecht. Un oba wie läsen hia von mea Jeschichten, or mea Kaumf, war, Kjrich. Yes. Von mea Kjrich, waut de Menschen hauden met de Filista. Un woo doa noch mea Riesen wieren. Daut wia nich bloos Goliath. Un daut es noch een Dinkj, woa wie en een aundret Episode een bät wieda nenngonen, woo Kjinjajeschichten moaken daut nich soo aus daut mol werkjlich passieet es. Jo. Which, jo, ekj kaun vestonen. Kjikj du nu, woo dien Kjint daut handlen kaun un waut äa Age es, woo oolt see sent. Oba een Deel von dise Dinja sent sea derchjewutat, or woo ekj. Un daut dee mol sent doa sajen. jebläwen. Like, jo, like, daut, na, woo, daut es een Podcast, woo wie noch mol von hieren, woo wie motten daut mol woaren, wie motten aufstrecken un fresch lieren. Jo. Like, daut Wie motten ons daut auflieren. Yes. Daut auflaschen, een bät soo aus, jo, wie veleicht een bät soo aus auflaschen un fresch aunprägen sent. Jo, meist. Weens Wäajen wie haben emma de Jeschichten jehaut, waut ons aus väajebracht worden aus Kjinja. Jo. Which, un daut es eene Uasoak, wäajen waut dee wort soo väajebracht, daut dee dan wort, waut wie Kjinja wieren. Wäajen ons sien Vestand kaun daut nu mol nich mol, like, Bejriepen. bejriepen, woo daut aules, daut daut passieet es. Un daut es werkjlich, like, daut es nich bloos een Movie or een oppjemoakte Jeschicht, or, like, daut es nich bloos something, waut wie fantasies, like, daut Waut wie ons kjennen utjreien. waut wie ons kjennen utjreien. Like, dit es werkjlich passieet opp dise Ieed, woo wie nu noch bowen sent. Un, like, daut Tiet es, un ekj jleew, daut wia aul von väl jinja aus nu. Daut aula, waut wie sent, daut väl aul von, haud aul väl ea, väl. 28. Oba wie räden nu ieescht aul von, like, jo, Menschen sent nich aula jlikj jeschwind reed fa aul daut Information. Daut es okay, wan wie nich aula opp deeselwje Wies, or opp deeselwje Lien. Lien gonen met dit vestonen, wäajen daut es een Deel. Well, un ekj säd aul ieescht, wan ekj 5 Joa trigj, wan Menschen mie dit wudden haben proowt dietlich to moaken, Ekj jleew, ekj even 2 Joa trigj. Ekj wudd sennen soo toojeschloten, wia. Un ekj wudd soo jedocht haben, du best voll hoofdjerans. Yes. Oba daut Dinkj es, Gott es soo goot. Un hee es soo jeduldich met ons. Un well daut, hee well ons wiesen, wäa hee es. Hee well ons wiesen, waut hee meent met soo väl Jeschichten aus hia sent. Wie kjennen dee läsen un wie kjennen weeten, waut hee meent. Oba daut es emma noch eene deepre Meenunk. Jo, un daut es eene Uasoak, wäajen waut hee daut hia aula bennen haft. Un krakjt soo en dee Tieden, wua wie nu sent. Wie kjennen daut emma wada seenen. Wie komen emma dichta bie no de Tiet to lat. Un väle von dee Dinja, waut nu passieren, dee haben ons doa vestonen, wan wie dit weeten. Oba, jo. Daut es een soo, soo väl, like, ons felt daut emma soo, wan wie, especially dee ieeschte Tiet, waut wie von dise Dinja lieren deeden, like, ons wia daut dan soo, okay, doa de Podcast, wua wie dan uk väle von horchen deeden, dee deeden soo, wie läft dee äare Episodes mau utbrinjen. Un dan wia daut soo, nu dan mau een bät boos, jo, wäajen, un dan wia nieschierich. Un oba daut wie fungen daut see nich doonen, wäajen wie musten ieescht mol daut loten derchschlaufen. Un try. Un daut wie lieren deeden daut, un emma wada daut äwahorchen. Un jedes Mol, wan daut äwahorchen deed, dan emma mea. Ja. Soo. Jo. Oba aul daut to sennen, du wia noch velieren. Yes. Du wia noch velieren, no däm, woo, uk, woo wie daut vestonen kjennen. Wua ekj krakjt dan von häajekomen, wie weeten nich krakjt, oba ons, daut, oba dee Riesen wieren doa. Dee Riesen wieren doa. Jo, daut es mau bloos, dee wieren doa. Un soo, jo, wie sent noch nich gaunz foadich met onse interessaunte Themaen, soo wie woaren noch mea. Doa sent noch mea. Jo, doa sent noch mea interessaunte Jeschichten. Un oba fa nu, like, woa wie ieescht mol hia wada een Enj moaken. Jo, un wie hopen bloos, daut halpt junt uk to vestonen. Un bäta to vestonen, soo aus dee Jeschichten passieet sent. Un woo opp ernst daut es. Daut es. Daut es nich bloos Spos, eene Jeschicht, daut es nich bloos, irjentwäa haft sikj dise Jeschicht jedocht. Nich mol veleicht. Nope. Ekj jleew, wie met ons Vestand wudden nich mol kjennen met soone Dinja oppkomen. No. Wan daut nich, no. Wan wie nich een Buak hauden, wua daut aula beschräwen wia. Krakjt. Un soo. Un dan haben wie noch eene schwoare Tiet, daut werkjlich to jleewen. Soo. Oba jo. Oba jo, anyways. Bat daut näakjste Mol. Bye.